केवै म्हारै मोटूड़ी बीनणी दिन में 2 मण नरमो चुग ज्यै, अर छोटकी तो उठै इतना में दिन उग ज्यै। कै मोटूड़ी बीनणी तो 9 बजे नै भातो खेत नै उड़ा द्य, अर छोटकी बीनणी कन्नै खड़ी पाडा नै दूध चुंगा द्य। कै मोटूड़ी बीनणी म्हारै तो घर की सूरत बणा दी, अर छोटकी तो चुगली करगे घर में राड़ गला दी। कै इंदिरा गांधी जिसी लुगाई तो दुनिया में नाम करगी, इंदिरा गांधी जिसी लुगाई दुनिया में नाम करगी, अर म्हारै छोटकी बीनणी न्हाउण घर में साबण खागे मरगी। एक बार एक हरियाणे का डाक्टर एक छोरे के पैर के टांके काटण गया। अब डाक्टर बोल्या छोरा नै जागे, बोल्या, "बेटे, वो ऊपर देखो, सोने की चिड़िया।" अब छोरो बोल्यो, बोल्यो, "फूफा, तू तळा नै देख ले, कड़े पैर ना काट दिए।" एक बार लबरू गयो डाक्टर कनै। डाक्टर बोल्यो लबरू नै, बोल्यो, "भाई, तेरो तो एक दांत निकालणो पड़सी।" अब लबरू बोल्यो, "डाक्टर जी, कितना रिपया लागसी?" डाक्टर बोल्यो, "200 रिपया लागसी।" लबरू बोल्यो, "डाक्टर जी, ए ल्यो 50 रिपया, थे इयां करो, हला द्यो, काड मैं आप ही लेसूं।" एक शहर की छोरी नै गाम में परणा दी। मेरे जैसी। हाँ। अब छोरी की सासू छोरी नै बोली, बोली, "बीनणी, भैंस नै दाणो गेरिया।" दाणो? हाँ। अब के है, बीनणी भाई लेके बठळ और भैंस कनै गई और जागेर देख्यो, अब भैंस के है आगै उगाळी सारण लागरी, मुंह में आ रह्या झाग। अब बीनणी देखगेर पुठी आगी। आगेर सासू नै बोली, बोली, "सासू जी," बोली, "आपणी भैंस तो एकर कोलगेट करण लागरी है।" बागड़ी। हाँ जी। जो मैंने आपको कल कुत्ते पर निबंध लिखने को दिया था, वो तुमने पूरा कर लिया? जी मैडम जी, मैंने जैसे ही कुत्ते पे पेन रख्या और कुत्ता तो भाग गया। बागड़ी, ये जो मेरा दिल है ना, एक मोबाइल की तरह है और तू इस मोबाइल की कति छोटी सी सिम है कति। जानू, एक बात पूछूं? पूछ। तेरा जो दिल, मेरा जो दिल, वो कते डबल सिम का मोबाइल तो नहीं है?